Kakilal sa. Ma'orongay sa. Ma'orongay haw, tahira itira pipatirengan to haw. Mapatirengay ka cecay. Samaanay patireng ta cecay sanay. Ira ko samaanay ira kalafo sanay. Terep sa kako kako Yesus. Caay to kadademak kiya fakeloh. Anini sa makipanay to kiya fakeloh. Ya sa fakeloh to ran haw. Ya sa raray sa patay Taywan ya, kakita na Taywan. Sa, hay, ala anira mirosaros kora kilang. Ko fakeloh, kilang, aniniay to. Malafakelohay to itiya, itiya o kilang to. Itiya o kilang. Wa, kilang to. Wa, fakeloh. Wa, fakeloh. Kina kilang, sa marosaros, Marosaros. Kilang. Itiya o. Ya, anini sa to. Telian to tiya sa Malakong tiya. Kacaw kira. Sa kora payrang mita'alif, mita'alif neng. Sa nga'ay a patini ko kono to asa ko. Ala, mi ne, tamu pir kemi. No, ma'anara. Aci ko ya payrang ni miala. Wa to niya, ko to niya loma' sa. Mikala mopian nira kiya fakeloh niya mato'asay. Cikawasay. Cikawasay sa kiyami. Awa to ko kakita, sapatiya sa niya. Miya to ko totolosan. Mana ni. Koya fakeloh. Tayra minanana. Ya cecay, ya, patireng. Ya cecay, haw. Taro sa ne. Haw, kifarodan. Ira ko pipatan. Sa tiya sato ko nito. Sato ko nito makiya. Picaya na ko mato'asay. Sa, ay, paka, na, ala. Mangaliw to tan, ayaw, to, kakana. Tayni kami akong, akong ya maakay. Saka pa kami. Kaya fakeloh, to na, para, miala. Miala nira. To nira, to nira. Misasapat malam. Ni awal, kamu tak ini, kira, kalau mopian nira. Ya, fakeloh. Sa to, ko, O 'oma na ngasawan kora mi'orongay to nira. Hasepat kora ngasaw san. Ato kaka. Ci o mama na ngasaw. O, sa ci o Raranges san, Tarako. Pacidal san. Tafakong san. Tafakong no kira ngasaw. Raranges, Pacidal. Nafakong. Fakong. Hay. Nafakong. Hay, Nafakong. Pacidal. Pacidal. Hay, ya to. Fakong. Tarako. Tarako. Ceroh san kora ngasaw tira, kalaliwa, on fa ora, Fata'an, ya. O, ya, cerohay. Ay, tabakoay tayra. Kiya Fata'an ngasaw. Fata'an. Ay, Fata'an, ya, roma, a, kasaya. Na, sa kora kalaliwa. Awa, ato picowatan, micowat saan san. Nona mo, awa, nga, tala timo, nga, tala amis, nga, tala untuk. Mafolaway masiayay. Ora sa niya, masa'apo kiya misan ni, mapoday sa. A, tayra i Satefo. Kafafa sato. Mano ci'iwi. Nani tiniay kala ora Nowalian. Nani tiniay. Caay no linah tayra i Tipan ka. Sa. Ira ko, ya, ira ko Tipan, Manuan. Manuan to ora. Lupusan a kiya Manuan. Masa. Itiya kora, ini i, ya, i Foli ya, i cila mitay. Tayra i Satefo. Satefo. A, to Foli. A, to. Iso, to. O, sa to, to siya to. mara iya. Nani tiniay ya. Kala sanay. Kora sanay ka'amis i, kora, ay, lasen i. Kala pocopocoay kora, ira, ako ngasaw tira ni. Pa'elasen. Na, tadamaanay kora Pa'elasen tira. Ko niyaro' nangra, sepat ko niyaro' nangra. Atolan. Sa, ora kala ato nani Pa'elasen han. Ato tatiihay, kira. Caay ka nga'awaay to no kalal tira Pa'elasen. Mana kora Pa'elasen? Kora pocopoco itiya kora Pa'elasen. Ene. O. Ay. Pamis kora. Pamis kora. O, i cowaan nira tao. Mama, o cowaan ma, nira ya. O, mangano ra Pa'elasen hananay. 复眼嘛。哦，复眼嘛。复眼，什么复眼啊 Ya, sorry, sorry. Tiya kalala hananay. O tomiyas ko fayaw kira. Hay. O sowal no saan niya to congan, kalala ko 'alomanay kora congan. Sasingangan nami to ngangan kora tomiyas. Kalala 'eloc. Paca'of sa ko tomiya to saan niyam. Nanoman niyam ko tai namo san. Sa matama kiso iso, o samin matangla, tara i Cawi' Cepo' aw. Nanoman no lanoay ko tai no mafaeray. Sa mahano no congan ko saan niya. Kamo minanomay to tai no niyam san. Sa nano nitira i Cepo', i Cepo' lagi sa nano. Nano mo nira ko tai i babaw. Kalala 'eloc sa nira. To ngangan no tomiyas ko saan nira. Minanomay kamo to tai niyam sa. Ya, sorry, sorry. Ora tomiyas a niyaro' to, nani cowacowaay malosafonay. Masafoy tira. Hay. O niyaro' no tomiyas. Ra niyam kalala ako, miseroay nani tiya, kasa, cur, cur sanay to. Cur sanay to. O faeray tayra nira. Tira ka, poco'. Dengan Pa'elasen, dengan poco'. Titini ka poco'. Ay, titini. Kenengaw nanti ini di, ay, Pa'elasen aca. Saka kasi tumulong sa iya. Di lumot. Ya, an, sa suka ya. Isu buho, an. Buho. Buho, buho. Kafocan ni Wangtong ciw. Jadi, kapapinda ko ra loma' tira, laliw hananay. Ya, lumot. Lumot. Sa lumot, sanay iyan ya, sa lumot. Sa lumot. Kedus, hay, hay, malomotay, malomotay. Sinong mato'asay to ya, tata'ak, tata'ak. Nanay tira mafahang sa kira, malomot sa. Sira, tata'ak. Kano sa, ma, 天天 na. Sa cinokay kiso talo, tali siyaw san. Hay. Hay. Isi la, ko. Sa, pali, kamo haw, ya, 10月20, hay. 10月20，10月20，你快回来了。啊，你快好。中间写一下那个地址上面。啊，上面写地址。对，哎，这个资料一定不写错。 因为那个要申请那个部落大学的课啊。所以还要那个头目的同意啊。 哎呀，那我是哥哥。哎呀，我老 板。我的头哥哥。我呢， 我呢，我 讲你哦。 哎，我讲 你哦。 我的也，ya, pangsisay ta, ya salang no, ya salang, ya salang no, aw. Ay, ya, tu, waktu, gerah, sa, gerah, sa, tu, gerah. 不舒服，刚去睡，没像脸黄黄的。不是也，出来个不心安说。 OK。啊，都温的水，温的，不要喝热的哦，温温的。要温温的。 哇，那都一两杯的我都没有。 Widio ano maya sarang no awol, kaya maana kaya ko. OK. 他们那边做很多也是， 这个也一样哦。 那他会怎么样？ 他会怎么样？他会有，就是可以来到我们这边，我们可以去他们那边。 这个还要这样，这样。 那个老师，老师要做什么？ 啊，要行了。这样子啊。 13张哦。 10张。 13张，因为， 那有点重。 因为他们，我们要申请部大的课，人家就家里打一打。 哎，真的，哎呀，不然没有。 你是男是女 的？大概我。 那你是告诉我呢？嗨，还去读硕士呢，吼。哎，来，来，第一个是真的哦。还去读硕士呢，人家这，还去读硕士呢，啊。哎，这很赶快啊。 还去读硕士呢。